Nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm. Chính xác, còn ở đây. Snăn lĕ. Si ngă dŏ ñu brei kơ khuôn khổ ñu brei lĕ, si ngă ñu brei đăo. Ñu đăo lĕ, ñu lĕ Tin Lành miền Nam, miền Nam anei yơh. Ƀuh, ƀuh anei hĭn, mơ̆ng thŭn leh thŭn, dŭng răng, ƀu djŏ đăo. Ñu brei khuôn khổ, brei mŭt hlăm khuôn khổ anăn. Kơ khuôn khổ anăn si ñu pia anăn, ñu kăp ksiêm, trăng. Kiểm soát. Kiểm soát. Msĕ si nao hriăm dê, ñu pia nao hriăm dŏ hriăm klei đăo anăn. Ñu ruah mnuih dôk jăk, ñu liên quan thŭn 2002 ôh, 2001 ôh. Trong sạch ñu anăn. Trong sạch. Leh ñu duah về trình độ văn hóa, trình độ văn hóa. Pơ, msĕ si kâo dê nŭk thŭn 2009 nao hriăm dŏ hội thánh truyền đạo Hiếu Âm anei. Hlăm mục sư Mai Hồng Sanh. Leh anăn mục sư, ñu pia mục sư Ti Hoa dih, leh mục sư Tín, tổ chức msĕ si nŏk Êa Hleo anăn. Trường thần học, ñu pia anăn tơmăn. Anăn kâo nao hriăm, anăn kâo lač, ñu lač ñu mơ̆ng kâo lač. Si ngă, mục sư Sanh pŏk sang hriăm tơmăn djŏ soh, djŏ. Ñu lač si djŏ, djŏ. Ñu čiăng brei djŏ anăn, brei mŭt nhà nước ñu công nhận, chấp nhận, anăn kâo ñu čiăng. Nah, ƀă. Jih klei anăn, anăn jing êngiê klei đăo anăn ih. Êngiê đăo anăn. Êngiê kơ ñu dôk, pô dê mâo êngiê pô. Mâo. Wăt ñu wăt pô êngiê ñu pia anăn. Ti nŏk ih nao ƀĭn tơ nui kung pŭ, ih lŏ čĕk ngă lễ Thương khó, lễ Phục sinh hĕ, lễ Giáng sinh ih nao kâo kơ ñu. Êngiê, jing êngiê klei cộng sản anăn. Bi rŏng ti, drei ƀuh si ngă čar Mi, arăng lač ih ƀĕ kơ năm pluh mta đăo anei. Ya klei ih čar đăo, yơh mơh. Sĭt kơ tự do, tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Ñu pia brei xứng đáng, yơh mơh. Mâo mâo ăl ôh. Anăn ih đăm ñu pia ngă êgao anăn pia ai lăng ih jing mnuih anei. Ih đăo ñu jih. Si dŏ ih đăo, ih ƀuh yơh. Kơ ka tơ ƀuh đăo anăn tơ ih dôk mlŭn anăn tui mơh. Ƀiădah đăm ih ñu pia ih mnuih. Anăn anei. Ƀiădah bi đăo brei lĕ jing mâo mâo tơ nui msĕ snăn ôh. Ƀiădah si ngă dŏ knŭk kna ñu kăm ka ñu ăl điển hình mrâo anei lĕ ƀuh ƀuh yơh. Ti ƀuôn msĕ si kŏ mneo anei, anei. Ti ƀuôn Mrơ̆ng Prŏng, ƀĕ anei, leh ƀĕ Êa Sŭp ti, Long Phú Yên ti. Ñu nao mă hră klei Aê Diê blŭ, ti ñu pia Plei Hra, xã Ea Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai si ngă ñu mă. Ñu nao, tô, nao mă kơ krah sang ñu nao, ur mtam anei. Tơdah ih lŏ kkuh mpŭ kơ Aê Diê mâo mă ih lĕ, sa čô ih, ñu lač. Tơ ñu pia tơ đŏk mă, lŏ tŏ độc lập. Đuĕ 15 triệu. Ƀuh yơh. Ƀiădah ñu lač êngiê đăo anăn kâo mâo thâo săng. Ti anôk êngiê anăn, ta êngiê lĕ anăn yơh. Mâo êngiê. Nah, snăn lah. Jih klei anăn, kâo ti ƀuh yơh, jing ñu pia dê, weh anăn yơh. Si ngă dŏ klei knŭk kna cộng sản pia, êngiê klei đăo. Si ngă klei mâo êngiê ôh. Ih ƀuh yơh, snăn jih klei anăn ñu pia. Lua ai, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, yơh mơh. Ñu pia, lua, ñu pia anăn, anăn, lua anăn păng ih pĕ. Ñu pia anăn klei ñu blŭ ñu anăn mâo đang mă lăm mâo neo. Kơ klei snăn kơ ƀuh thŭn kâo đăo anăn, kâo đăo anăn thŭn 2002. Đăo yơh, tŭ mâo klei đăo ti ƀu thâo hĕ pha dê. Đăo yơh. Leh trôi ti mâo 2002, anăn 2001, mâo bùng nổ, ti pia anăn ur čiu klei kơ Yuăn pia biểu tình ôn hòa. Anei dih anăn. Ƀiădah mâo ñu kbiă kăm, kbiă yơh, khuôn khổ ñu lač anăn. Kbiă khuôn khổ ñu kbiă yơh, ñu pia anăn si. Ñu pia anăn ban tôn giáo. Kơ mĭn ban tôn giáo anăn si, kơ mĭn phung mă bruă Aê Diê dih, yơh, phung knŭk kna. Čiăng luật, mă luật mĭn djai pô, sĕ ču ñu áp dụng lăm dôk na ñu lač. Hãy vâng phục người cầm quyền lač. Nah. Si vâng phục người cầm quyền anăn. Mơ̆ng anăn ñu ih ñu lač phung cầm quyền anăn, Aê Diê mơh brei. Jing, ƀiădah. Ñu jing klei đăo anăn, si ñu anăn, si ñu tơdah jŏng drei, drei ƀuôn sang drei đăo, drei ka thâo, ñu bi hriăm drei, ñu brei truyền đạo đơn anei dih, drei mtô, ñu brei drei, ñu lăn ni, lăn ni, drei ƀuh ñu. Nah. Snăn, dưới sự cho phép của ñu kơ ñu, hay vẫn phục nhà cầm quyền ñu anăn. Snăn ñu pia anôk êngiê klei đăo anăn, kâo ƀuh mơ̆ yơh. Leh thŭn anăn kơ ƀuh anăn ñu brei đơ ƀing đăo ƀuôn mei anăn sa boh sang pŏk lă kơ, ƀuôn kơ brei kă lă kơ anăn yơh. Brei kơ lă kơ anăn. Jing. Ƀuôn kơ lă. Đăo kơ wa hô jing. Đăo kơ lă kơ anăn jing. Đăo Yang Êhô, wa hô, wa hô, đăo Yang Êhô. Đăo kơ Yang Êhô jing. Yơh mơ̆ đăo Yang Êhô jing. Yơh, drei mĭn mă yơh hŏ. Ƀiădah ñu kơ ih anăn brei ih wa hô ih. Ƀiădah ih wa, Yang Êhô. Ñu kơ ih anăn, ƀiădah ih wa mơh, jing ñu mdŭn khua leh lah, dah ih ga, dah lah. Ƀiădah ñu ih leh Yang Êhô. Ƀiădah đăo kơ Yang Êhô, ñu kơ jing, snăn kơ jŏk đăo kơ Khua Yang Yêsu ih lŏ dĭp ôh, đăo kơ Yang Êhô, ih leh anăn jing, ih ƀuh yơh. Snăn anei hĭn, ƀuh, Yang ƀuh, Êhô. Ƀuh hĭn. Đài Á Châu Tự Do mrâo đăng dih, ƀuh anei, ƀuh leh livestream trực tiếp mơh anei, yŏng anei, anei mă livestream trực tiếp. Ti lŏ ƀuh anăn. Đŏk kơ anei, ƀuh anei. Vụ án này. Có nhỉ? Này, hả? Vụ án Tịnh thất Bồng Lai, 3, phần 3, tập 3, đoạn 3. Snăn anei ƀuh anei. Anăn anei ñu bi tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, có đạo, đỡ đạo, có chắc có ƀuh phung keo ai câu, msĕ si phung Thái Lan, ƀuh phung keo. À, để ƀuh kơ ƀăng keo ai câu. Kơ ƀuh kơ seh ai câu, ƀuh biăp ai câu, bi mang ai câu, bi mông ai câu, đó là quyền đương nhiên, klei đăo kơ kâo. Djŏ leh. Ƀiădah anăn ñu lač anăn, ƀu djŏ, čih čiăng bruă anăn, ti anôk ñu brei kkuh đuč, ñu brei kkuh đuč. Anăn klei ngă wah hô, anăn wah klei ngă wah hô, anăn wah. Ƀiădah anăn ñu lač djŏ hlăm čar ñu. Ƀiădah drei hriê pơ hlăm pơ Thái Lan anei, ti anăp ƀuôn ta pă tơngia anăn. Hlăm tơpia anăn, klei phăn quốc tế ñu djŏ. Djŏ. Yua anăn anăn brei ti anăn, rơpia anăn ngày 28 tơl 30, hội nghị thượng đỉnh toàn cầu anăn về tôn giáo, về nhân quyền anăn, arăng iêu anăn. Tơnap anei ăt mâo mơ̆ ti phak arăng sơlip ñu. Ê, đó là thường niên định kỳ hàng năm ñu pia anăn hŏ. Bi dŏ klei soh ñu pia msĕ si drei nao kơ ƀai anăn hŏ. Arăng nao lŭm jih kơ klei čhat ƀai ñu ngă anăn. Ñu bi chia sẻ qua ti phía Bắc ñu čăm chia ti đồn công an yap klei đăo mơh yơh. Leh ñu bi chia msĕ si Xuân si Ver ti ala čar dŏ Arab Saudi ti ƀai ñu plư nao mă bruă tŏ anăn arăng băn klin yơh. Ti mâo arăng bi sĭt bruă anăn ñu srăng nao klei anăn čăm anei. Snăn ñu jih klei anăn. Snăn dah, dah. Snăn, ƀuôn sang drei dôk ti krah Việt Nam anăn, anei hĭn anăn ñu iêu nao mŭt dŏ Hội Thánh Thuần Túy, pia Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Anăn hruê ti anăn kâo lač dŏ klei, kâo lač kơ Ama Hiam, pastor Rijŭ, kâo lač anăn kpă êkô, Ama Sman. Ti krŏ Sông Hinh anăn, riêng kơ Sông Hinh anăn, đầu tiên msĕ si ƀuôn Khit Sông Hinh anăn. Dŏ Ama Sư yơh. Ƀing akŏ klei đăo tinăn. Ƀing akŏ leh anăn Ama Sư, Ama Nhă anăn leh, Ama Lang leh kâo. Anăn mâo mnuih hriê pơ Thái Lan anăn, ñu yơh mnuih anăn, ñu pia anăn, djă akŏ klei đăo tinăn. Ê ƀuh. Anăn kâo pơñŭk leh tinăn. Ti ƀuôn Sông Hinh, ƀuôn Thô anăn, tinăn, ƀuôn Thô anăn, Ama Tha anăn. Leh anăn ti Buôn Djô, Ama Hlĕ. Phú Yên. Leh ƀuôn Pưng Sa Êlăm anăn, ñu pia anăn hội anăn, hội ƀing anăn krơ̆ kơ thoi, ƀiădah ƀing Ama Lit ƀing anăn, Ama anăn hĕ. Ñu anăn, phung anăn ñu pia hội Đêga. Anăn, snăn. Anăn ti ƀuh anăn, anei hĭn, dôk kna anăn iêu mthưr anei anăn, bi wĭt jih lăn Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Ƀiădah anăn klei soh drei anăn, anei hĭn ñu lač pia anăn ta anăn, nao kơ Ama Thŭn Ju Thŭn đa anăn, mơi klei ngă sat anăn, kơ mĭn jih yơh, ñu mơi leh ñu kra, ñu anăn jih leh, ih, ƀiădah ăt bi dôk djă anăn mơh klei soh drei. Djă, msĕ si dŏ ñu pia anăn, msĕ ñu lač kơ kâo dŏ Cao Chính Vinh, dŏ phòng PA38 tỉnh Đắk Lắk hŏ. Ñu lač ih đuĕ nao, vượt biên để thâo, ih lui lăn, ih lui čar. Ih lui mô̆, lui anak, lui lăn, lui êa, lui sang. Ih nao kơ čar arăng ñu lač, ih soh prŏng snăk. Tức là bán nước ñu lač. Čhĭ lăn, ih mĭn čhĭ lăn ñu tŭ juă ta ƀuh yơh. Ñu lač snăn. Leh anăn tui si ngă, ñu lač leh. Klei soh ih thâo mơh ñu lač. Băk ti kuê ih leh ñu lač, hai lẻ một ñu lač kơ kâo snăn leh. Băk sĕ leh mah anăn ñu lač. Snăn truh hai lẻ mười kâo nao mă bruă, bệnh viện đa khoa tỉnh đó, sinh mạng. Ñu tui dŏ. Ñu lač kơ lĭk kâo. Tĭng drăk leh lĕ, sĕ ra dui anăn, dŏ êdi ra dui. Ƀuh kâo lĕ kơ pĕ pŭ ñu ču jam, ƀă čih tinăn. Jing dŏ arăng čăm ñăn kâo đa khoa tỉnh Đắk Lắk. Anăn kơ ñu. Ôi ya. Arăng čih brei, tŏng sĕ čih, tốt, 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 tốt. Nao tăm ti bệnh viện đa khoa Đắk Lắk tăm dŏ hồ sơ dơ̆ng mơ̆ sở y tế tỉnh Đắk Lắk dŏ leh pia sự im lili. Leh ñu nao ƀuôn tăm. Ih, ñu lač anăn thŭn 2001 ih nao đuĕ vượt biên trái phép Campuchia ñu lač. 2008, 2007 ih nao hlŏng kơ Thái Lan, wĭt Việt Nam, mŭt văn phòng. Ôi ya, ih kơ dŏ giám đốc bệnh viện lač kơ kâo leh, phòng tổ chức. Mdui ñu lač, mâo mnuih sĭt. Dŏ mă bruă anăn, cái bằng lao động xuất sắc xuống còn tiên tiến của yua mâo kâo vi phạm. Ih ƀuh, snăn jih klei anăn. Dŏ klei ñu lač anăn, băk ti kuê kâo klei soh djŏ ih dih, mâo ñăn kâo ih mŭt yơh, hêñ yơh. 1 thŭn tăm kâo mă bruă. Păn năm sap ih, sa năm ih dŏ hơdai ƀuôn sang. Dŏ klei anei luar snăk. Kâo thậm chí kâo anăn ƀuh ñu leh, ñu lač snei leh. Đời cha, đời con, đời cháu, kơ jih, ba đời kơ jih. Anăn. Ƀiădah mâo ba đời jih ôh, mâo jih ôh, sa. Anăn. Bi dua ñu lač anăn, ti đuĕ mơ̆ng ƀuôn, mơ̆ng Việt Nam, ti Thái Lan ñu lač anăn. Ñu lač anăn si gân ya, bán nước. Bán nước. Ê leh bi dôk tinăn ñu lač tinăn, ti bi kdơ̆ng. Ti đăo soh. Drei lăk đô ñu. Drei đuĕ, bi čang ôh, drei đuĕ. Đăng đei ñu ngê ñu, đuĕ. Bên ñu, ñu mă tội drei, mă klei soh drei, ñu kơ tội drei snăn lŏ. Anăn klei cộng sản anei, drei tui ñu, ñu dưi ôh. Anăn kâo lač, mbruê, mbruê. Kâo lač, snei kâo lač. Hĕ hĕ mrâo anei anăn. Phung anak čô drei mrâo anei anăn. Kơ tư tưởng ñu, ñu bi tay sai, kơ cộng sản tay sai, ñu hrăm ră. Drei bi tư tưởng Hồ Chí Minh. Ñu bi thâo klei lăn tar, lịch sử lăn tar drei ôh, ñu bi thâo ôh klei si ngă, cách mà trong năm lăn tar drei. Knŏng drei đuĕ dah. Anăn kâo lač, kâo lač kơ truh kơ phung ƀơ Mi, kơ ayŏng adei ƀơ Mi, kơ si phung êmut êtuên, dah leh mă čăm anei dih. Drei čiăng sa ai, ênuk drei anei dŭm mâo lŭt klei hdĭp drei lŏ. Drei mă kơ hŏi anăn yơh. Mbloh lưh kơ đeh mrâo anei, ñu đeh mrâo, ñu tay sai dih. Ñu mâo dŏ, tư tưởng ñu yuăn ñu ñĕk dih leh. Ñĕk dih leh. Ôh, ôh, dŏ. Klei dŏ arăng ngă kơ drei. Leh anăn ôh, cộng sản Việt Nam. Anak ñu nao hrăm nước ngoài, du học. Ƀuh anak kčô ƀuôn sang drei anei hrăm tư tưởng Hồ Chí Minh. Mâo klei anăn dih biă, ih ƀuh mơh. Anăn kâo lač kơ ayŏng adei ƀơ Mi anei, ƀing ih anei čai dôk hdĭp anei, mâo ai anei. Drei ngă čiăng sa ai, drei mâo kơ hŏi drei, mbloh anăn, mduôn khua, mbloh klei ruă tŭ, mbloh anăn drei djiê anăn, leh mâo đeh mrâo ñu thâo hrăm hră, dôk prăk đuč, mâo thâo dơ̆ng ôh klei lăn tar drei lŏ. Pă ih. Kơ ih anăn sĕ mâo kơ lač jŏng ah. Yơh. Snăn ƀuh. Jih jang klei anăn msĕ si ih lač. Čô ñu anak ñu dih. Nao hrăm čar Mi, čar Prăng dih. Anăn mơ̆ng Mi Prăng leh kơ tŭ juă ñu, ih ƀuh yơh. Prăng mah ƀuôn anăn, sĕ anak Tấn Dũng ƀuh yơh. Ƀuôn anăn sĕ, leh, sĕ dŏ, ih dŏ Xuân Phúc ƀuh yơh. Ñu lač Mi, ñu lač kơ đế quốc, ñu lač, ñu lač Mi lah. Knhal tuč leh. Bi anăn drei leh ñu ñĕk dŏ tư tưởng dŏ yang hô anăn yơh. Snăn jih klei anăn ƀuôn sang drei. Ñu đuĕ nao klei răm rai yơh leh. Snăn kâo ƀuh răm rai, kua ñu klei răm rai. Klei yuăn mmuñ lah. Dŏ ñu mmuñ dŏ. Gia tài của mẹ lah. Ƀuh klei. Klei mmuñ, klei mmuñ mrâo dŏ anei anăn. Ñu sáng tạo. Klei gia tài của mẹ. Một núi đầy nợ. Ih ƀuh yơh. Ôi, ñu mmuñ djŏ ih dih yơh, kâo đăng tăm. Cộng sản Trung Hoa, ñu čăk. Ñu lač: Gia tài của mẹ một núi đầy nợ. Ƀuh yơh. Ih ƀuh. Nợ anăn trông chắc mtam cộng sản. Jing cộng sản ngă. Jing ñu in, jing ñu ƀuôn sang, ñu ƀơ̆ng ƀuôn sang, ñu mdjiê ƀuôn sang. Snăn jing drei ƀuh. Kơ mơ̆ dŏ, đa dŏ phung Việt Tân hă, phung dŏ Việt Nam Cộng Hòa ñu mmuñ dih leh. Phung Ukraine ñu pia anăn, buôn bán ñu leh, buôn ti anei, ñu klei ñu mmuñ dih leh. Buôn chức, buôn quyền ñu leh. Ñu leh. Buôn chức, buôn quyền ñu leh. Snăn. Anăn, anei ƀuôn sang. Wăt Biển Đông kơ drei yơh, ñu mmuñ ñu ƀuôn. Čĭp ƀuôn. Anăn anak Đêga drei, knŏng yuăn mơh. Kâo lač tơdah mưč, lač kơ pia yuăn dŏ, kơ knŏng yuăn mơh, kơ pia samơ̆ nah, ñu mâo lui kơ dŏ hdră klei kơ cộng sản Việt Nam. Anak Đêga, anak Đêga drei anăn, ñu hrăm hră tăm, tư tưởng tăm, ƀuh ƀiă ai thâo hră, mă drei dŏ mơ̆ng Mi hai tăm, khinh thường anak Đêga drei ah. Ƀiădah mâo thâo ôh leh lăn mơ̆ng thŭn 1975 anei lŏ tơnăn lăn pô. Kơ drei kơ anei lăn pô. Anăn, ñu ƀuh ôh, Đêga drei ñu phă jih. Ñu ƀuh phă, ñu yŭng, ñu pia anăn, ñu lĕ yŭng ayŏng adei pô mơh ñu ngă. Leh. Yuăn lĕ lĕ kơ ông tập lưng ông. Ñu next snăn. Snăn, jih klei anăn, mông jih leh, snăn, hmei lač jăk kơ ih lu dua ayŏng adei msĕ si yơh liê kơ klei yuăn tŭ juă, yuăn mâo klei ngê klei đăo, msĕ snăn. Snăn kâo mni jăk kơ ayŏng adei lu. Ayŏng adei anăn ksiêm dlăng yơh. Anăn drei hrăm hră, drei hrăm hră mơh drei mâo wơr ôh hlăm klei drei. Drei mâo wơr ôh klei anăn pia anăn hlăm klei mĭn jŭm tư tưởng drei anăn čiăng kơ mă wĭt lăn ala drei. Lăn ala drei yơh pô yuôm. Jih jang prăk mah lăn mâo yuôm ôh knŏng lăn ala drei. Mâo lăn ala drei mâo jih jang anăn.